Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, cara pare bangkeng sopa menggunakan ranting pohon. Nah, kammanne desainna. Nipareki to anne ukuran bodo-bodona. Untuk kursinya, anne tinggina untuk mejanna. Nah, kammanne 7 senti diameterna, karanna. Oke, uru-uruna harus safety ya. Safety rodong. Nampa, nah, mae taua kere anu, ranting pohon. Potong-potong sesuai ukuran, nampa nikattang. Serut. Kemudian diambil tengahnya, niallei tangngana. Nampa nisetel pelang putaranna mesin bubuka. Le'ba' anjo nibubu'mi, nipa'bundala'. Nah, kemudian diukur sesuai dengan ukuran yang diinginkan besarnya. Kemudian dipotong ukuran panjangnya, diberikan tanda. Nah, dibubut seperti ini. Nah, kasih rapi, dikasih halus menggunakan amplas nantinya ini. Kammanne jarina. Jarina. Nipolongmi menggunakan miter saw. Nah, kemudian nisare tanda. Nah, untuk kalang tengahnya, nampa nibor. Nah, le'ba' nibor. Nah, mae ri anua. Ri bangkoa nampa nirapikan. Nah, le'ba' anjo niparekkengi kalang tengana. Kayu kassaka, injo kayu kassaka, supaya punna kulle niempoi tena natepo'. Nah, nampa nialle poeng niboya tangngana, nampa nipolong. Takkulle nisambung, nipa'bentu tei, nampe. Nah, nipoleng make garagaji, garagaji mesing. Nampa nirangkai atau di-assembly kammanne. Manjarimi deh. Nah, nisaremi leng. Leng anne leng campuru', nia'ka hardenerna supaya kassaki. Nakalotoro', nampa nirapakki siagadang klem. Nah, nampa nisarei pole peng, peng kayu. Supaya tamba kassa' ta. Nah, nampa nileng ammotere' sambunganna. Kammanne jarina. Le'ba'mi. Nah, le'ba'na injo finishing mi. Nah, nidikoi. Anne basic dikona minnya', impra warnana walnut nicampuru' siagadang brown. Nah, anne sopana. Nah, berangkatmi. Nah, anne kammanne jarina. Alhamdulillah, battumi ri patanna. Terima kasih.